أحبائي خذوا مني سلامي، يرف عليكم مثل السحاب. فؤادي عندكم يضحي ويمسي، يلازمكم وإن بعدت ركابي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьуьрметли жемят, къенин жуьмя йикъан насигьат рикӀел кьун чна гьелиза, Аллагьди гайитӀа, аялрин тербиязикай, динза, Къуръанза аятра, гьадисра, адаз фикир ганватӀа, гьадаз чун текилигза, иншаллагь. Гьуьрметлубур, гьи алат, алай вахтунда чна школа хьурай, кӀвал хьурай, мискӀин хьурай, спортзал хьурай, вирида санал жи этизвай, гележегда жи этизвай аялар хвена кӀанзава алай девирзан азаррикай, алай девирзан нахушвилерикай. Чаз виридаз, чаз садазни сир туш, гьуьрметлубур, гьи алат чаз аквазва, интернет лугьуза шей ава, амма хъсан патахъ ишлемишиз, амма хъсан шей, амма парас анахъ чӀурувилер къвезва, парас анахъ чӀур жезва, чӀуру амалар къачузва, чӀуру рикӀин кӀвалахар ийизва. Жегьилар, аялар, чаз аквазва, гьуьрметлубур, акатна инсанзан кьилиз квадарзавай шейэр, спайсар гузавайбур, ана шейэр гузавайбур, маса-маса гьихьтин разный тӀварарилай, гьар жуьре тӀварарилай хъвазвай шейэр, мадни абур кьилиз квадарзава. Ва чаз аквазва, гьуьрметлубур, декъвар чпин аялриз гана кӀанзавай тербиядин рекьихъ фикир тагана, дуьньязан машгъул хьанва и аялар, акӀ чеб чпиз чӀехи жезва, ва мадни чаз аквазва, гьуьрметлубур, динзани, дин сиве туна, аялрин психика, аялрин фикирар, аялрин убежденияр чирзава. Гьадан, гьуьрметлубур, ибур вири рекьер санал хьана, дуьздаказ са дуьз направлениедиз кӀвалахайтӀа, иншаллагь, чаз жи гележег къутармиш жезва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله. Хъсан, лугьузва, кӀеви муъмин, жасаза, гьам Аллагьзан вилик хъсан я лугьузва, ва гьам Аллагьзаз паран кӀанзава. Гьадан, гьуьрметлубур, чна жи аялар, чна гьабуруз гьахьтин тербия гана кӀанзава, гьабур вичи чӀавалай, гьуьрметлубур, са кӀус 8-10 йис хьана, чна абур гьакъикъатда спортзалдиз хтана кӀанзава, талгьатда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, Аллагьзан вилик гьахьтин муъмин хийирни я лугьузва, ва гьам Аллагьзазни пара кӀанзава лугьузва. Има са гьадис. Гьуьрметлубур, школазахъ рекьихъ къведа, яни кӀелин рекьихъ. Къуръанза Аллагьди лугьузва хьи: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Гекъиг жезва лугьузва чизвай инсанарни, чин тийизвай инсанарни. Яни, гьуьрметлубур, чизвайбур, Аллагьди суал эцигзава. Гекъиг жезва лугьузва. Гьакъикъатда гекъиг жезвач, гьуьрметлубур. Чизвай инсан, амма гьамиша адакай инсанар мугьтаж я, чизвай инсан, гьуьрметлубур, амма гьамиша винел ава, ва чизвай инсандиз, гьуьрметлубур, гьалал, гьарам, хъсан, пис чиризни адаз регьят жезва. Мадни, гьуьрметлубур, чаз пуд лагьай пад има кӀвал я, мискӀин я, мискӀинзан чаз аквазва, гьуьрметлубур, мискӀин галачиз, эгена школаза, спортзалза, кӀвале лугьуз хьайитӀа, чав тербия гуз жезва, мискӀинзак вучзаваз я, аниз фена вучзаваз я, ана икӀ я, акӀ я, амма, гьуьрметлубур, чӀуру фикир я. Талгьатда, гьуьрметлубур, вири кӀвалахрин аслу бине гьана атизвазе. Эгер спортзалдиз фена инсанзак гуж куткайтӀа, къуват куткайтӀа, масабурлахъ авуш я алакьунар хьайитӀа, зурба хьайитӀа, адан рикӀе иман тахьайтӀа, адаз Аллагьдикай кичӀе тахьайтӀа, ада а инсанзахъ вуж хьайитӀани акъатзава, вуж хьайитӀани. Талгьатда, гьуьрметлубур, адаз ахьтин фикир авуш, Аллагьдин вилик гьарам я чӀал, Аллагьдин вилик жаваб гана кӀанзава чӀал. Адан, гьуьрметлубур, фикир вичин беден кӀеви авунватӀа, гьада вичин руьгьни кӀеви авазва. Мадни, гьуьрметлубур, эгер школаза хъсандаказ кӀелзаватӀа, инсанри лугьузватӀа школаза хъсан кӀелна, мадни мискӀинзан тербия герек авач, гьамни гъалатӀ фикир я. Талгьатда, гьуьрметлубур, эгер хъсан фикирна, хъсан кӀелна, инсанзахъ алакьунар хьана, Гьа спайсар кьван, гьа хвазвай шейэр кьван, эгер мадни адаз гьарам чир тахьайтӀа, яни кӀвалахар, гьадисра, аятра гьарам я, ибур ишлемишзавай ихтияр авайди туш, мадни, гьуьрметлубур, пара мумкинвал ава, даже 99% мумкинвал ава гьа инсанза, гьа аялза, гьа кӀвалахар попробза, гьабур вичин уьмуьрдин къене ишлемишзавай. Гьуьрметлубур, мискӀинза атана, инсанзаз иман гъана, ада инсанзан рикӀин сидкьиз са кӀус хьайитӀани, адаз иман атана, ада вичин фиълар винел аваз хьайитӀани, фиълар къуватлу хьайитӀани, ада сарахъна, вичиз кӀанзавай гьамал арзаш, талгьат адан къене авай, рикӀе авай иманза изгар гузвач. Гьуьрметлубур, гьа кӀелна, фиълар кӀелна, чаз аквазва инсанзахъ иман тахьана, инсанзахъ кичӀе тахьана, адахъ такьатзавай кӀвалахар авач. Ну, амма инсанзахъ гьа кичӀевал хьана, ада вичи вич мадни гьарамзакай хизва. Мадни хизва, гьуьрметлубур, кӀвале авай диде-бубайриз чӀуру ихтилатар гун, абурухъ галаз хъилер кьун, вири, вири кӀвалахар, гьуьрметлубур, чаз хъсан кӀанзаватӀа, инсанзан руьгь хъсанарзава. А инсанзан руьгь хъсанарун патал вуч хьун кӀанзава? Инсанзан руьгь хъсанарун патал спортзалдиз фин кӀанзава чи хьи. Спортзалдиз фена беден кӀевизава. А дуьньядин школайрин чирвилер атана спортзалдиз къачузвани? Ва, гьуьрметлубур, адаз вучна кӀанзава? Амма школадиз фин кӀанзава. Гьуьрметлубур, школадизва или спортзалдизва или кӀвале динзан тербия гузвани? Жезва, гьуьрметлубур, ну, тӀимил случай, эгер даш кӀелнаваз ятӀа, дидедиз кӀелнаваз ятӀа, абур вичпин аялар садра тербиямиш жезва. Амма парабуруз чаз ферз я, чаз важиблу я, жи хиве авай кӀвалах я чна гьа аялриз тербия гун патал, гьабур мискӀиндиз кьун. ГьакӀни, гьуьрметлубур, и пуд кӀвалахни чна санал кӀватӀ ийида, иншаллагь, чахъ пара умудлувал жезва, жи аялар чна къутармишзава, Аллагь ихьтин чӀуру лепезакай лагьай жезва, талгьайтӀа вири инсаниятдин душманар, чна талгьун динзан душманар, инсанрин душманар, гьар жуьре шейэр фикирзава, лишб рекьелай алудайди. Гафуна интернет къванцин, гьуьрметлубур, яни алимри гьукум акъуднава, интернет авай телефон аялдихъ галаз кьилиз тун гьарам я лугьузва. Гьарам я лугьузва, гьуьрметлубур. ТалгьайтӀа ана вуч, са шейни авач, чи чизва хьи, инсан, гада, чара ришахъ галаз са кӀвале хьун гьарам я, ну, талгьайтӀа пуд лагьай анал шейтӀан жезва лугьузва. Ва алимри лугьузва хьи, интернетни лугьузва, гада аял хьи, руш аял хьи, тафават авач, санал алатӀа лугьузва, кьилиз кӀвале аватӀа лугьузва, гьамни гьарам я. Чаз диде-бубайриз ихтияр авайди туш къачуна интернет ракъурай телефон, кьилиз аялрив гун, абур гьакӀ, абуруз фикир тагун тазва. ГьакӀни, гьуьрметлубур, гьахьтин нахушвилер акъатнава, Аллагьди рагъазра сарахъ жегьилдин, сарахъ этизвай, экечӀзавай, чӀехи жезвай аялдин психика чӀуру ятӀа, чӀуру шейэриз килигиз, чӀуру абуруз килигиз, амма, гьуьрметлубур, къигъин, амма дуьзар кьун жеда психологар, психиатрар кваз. Гьуьрметлубур, амма гьадан чна мугъаят хъсан кӀанзавайди я, чна наоборот фурсатни кӀанзавайди туш, за аялдик къадагъзавай телефон гвай. Хире хьанва са стхаз акъвазва, икӀ дашра телефонар къачунвайди туш, гьакьван лугьузва хьи, я стхана, а жуьре пара аманат, доверие мийир, руш аялар а жуьре аманмир. Ва бес зубур ихьтинбур, ахьтинбур, ахпа гьа дашаз вичиз акунва, гьа чӀуру абур авачӀа, чкайриз килигзавачӀа. ГьакӀни, гьуьрметлубур, телефон къварт чаз кичӀе хьана кӀанзавайди, гьуьрметлубур. Чна чал а кьадар доверие авун кӀанзавайди туш, чун вири Аллагьдин ракӀари, чун Аллагьдин гунагьрикай хвенвайди туш, шейтӀан цакусни вил алакьзавайди туш, ам къатканвайди туш, гьакӀни, гьуьрметлубур, тем более чна михьи затӀарик а кьадар пара фикир тийизвай, акьул тибда тахьанвай аялрик а кьадар доверие авун кӀанзавайди туш, талгьайтӀа, гьуьрметлубур, гьа шейэриз килигна, диде-бубадиз вичин уьмуьр хъсан акъудзавай аялрин патал, куьне къаз кьудаз, вадаз къарагъна, верчер чукьвазва, базар физва, вичин уьмуьр са шумуд йис гьакӀ акъудзавай аялар чӀехи ийизва, и аялри, гьуьрметлубур, сакъан диде-бубадин, ама, кӀеле кӀвачерик физва жемятдин къене. ГьакӀни, гьуьрметлубур, чаз а жуьре тахьун патал чна абурик ихтиятни кӀанзава, чна абурал мугъаят хъсан кӀанзава, дуьз гьабур жи кӀвалера мадни. ЧӀехи алимри лугьузва хьи, вичин аялар лугьузва, куьне гьамиша лугьузва са чуьл машгъул ая лугьузва. Аялар кьилиз гьакӀ атуми, вилик девир чаз аквазва, чаз акунач ятӀани чаз чизва, чаз чӀехи инсанар ихтилатзава, гамар ава, баллар ава, фермаяр ава, ибур вири хъсан тир, жегьилар, гьуьрметлубур, машгъулзава а кӀвалахрал. А гьи алат вуч я, гьуьрметлубур? И алат помада я, пудра я, телефонар, маса ихьтин мода я, ибур, гьуьрметлубур, ибур вири Аллагьди чаз ганва испытание, ва чна чун успокоить хъувун кӀанзавач, яд негьа ада аялар икӀ я, а вирида аялар икӀ хьана, гила за икӀ я. Ва, гьуьрметлубур, дуьнья вири акатдани чаз чешне ава хьана вирида хъсан. Къуръан, пайгъамбардин сунна, амма са девирзаз тушир хьана чешне. Дуьз эхир къематза кьадар гьала хъсан инструкция мусурманриз, муъминриз жезвайди туш. Гьадин, гьуьрметлубур, чна чун жезва кьадар, фин кьадар четин хьайитӀани гьанахъ галаз гекъигун кӀанзава, амма туба чна лагьун кӀанзава, гьардахъ вичин сур ава, гьардахъ вичин гьисаб-суал ава. Мад, гьуьрметлубур, чӀехи алим лугьузва, эгер лугьузва вичин кӀвале вири кӀвалахар куьтягь хьанватӀа лугьузва, вири кӀвалахар, чуьне лугьузва, къуншийриз килигин лугьузва, особенно лугьузва, фикир це лугьузва чуьне дишегьли аялриз, дишегьли рушариз, гьабур фена къуншийриз куьмек авазва. Гьеле вуч хьана, зи аял цӀалдазла куьмек гузвайди, адахъ вичин пара вучни, ам шаба я, ам са вуч ятӀани я. Ахьтин амалар жезва, гьуьрметлубур, даже тухванва, свас вичин кӀвале акъудна, ахпа са кӀус вахт алатзава, разводдал хъжезва. Жуьб тел хьанвази, бес адаз руш ганвази, адаз шаба ганвази, зун куьнелни гьанасна, кӀвалер чутквениз, амайиз, матузиз, гьекьезиз, гьиди патал телефонра абур хьана, и са кӀус вахт атана, ахпа обращаться жезва, лугьузва, гьикӀ-гьикӀ вуч ятӀа. Гьадин, гьуьрметлубур, наоборот, а кӀвалахрал, астагъфируллагь, а кӀвалахар, наоборот, инсан гьамиша са чӀуьд машгъул хьана, пис кварал хизва. Ада, гьуьрметлубур, Саид Мугьаммад Рамазан аль-Бути, ада чи муаллимди, Алажиз тарсар къачунвайди, гьадан вилик ирицун кӀелнавайди, Алажиз хазва чпиз, Саид Мугьаммад Рамазан аль-Бутидиз лугьузва, лугьузва, чуьне лугьузва, гада аялар лугьузва, гьамиша лугьузва чахъ галаз хъсан мажлисраз, жемятдин мискӀинриз, гьакӀ жемят кпӀараз, салават, ихьтин мавлидраз, яни финал Аллагьдиз кӀанзавай мажлис алатзава, гьаназ тухвана лугьузва. Талгьат лугьузва абур, гьамиша лугьузва диде-бубадихъ галаз тун лугьузва, абуруз лугьузва, этизвай лугьузва ихьтин дишегьлийрин амалар. Гьадин, гьуьрметлубур, эгер чахъ гада аялар аватӀа, чна абур фикирда чаз абурун агъдар язух атун кӀанзавайди туш, чна абур жезва экуьнин кпӀуниз, жезва жемятдиз кпӀуниз, жезва таравигьраз, абур ахвар къвезва, амзава, адаз чун килигна кӀанзавайди туш. Гьуьрметлубур, аялдихъ авай кьадар гуж, аялдихъ авай кьадар энергия садахъни авайди туш. Гьадин аялриз, наоборот, а кӀвалахар абур развиваться ийиз, иншаллагь, абурун жи гьал, абур жи патарихъ хьайитӀа, Аллагьди гьабурузни гузвайди. Гафуналди чаз, гьуьрметлубур, имамди аквазвай, чаз дуьз динда фенвай, вичин уьмуьр акъуднавай, еке ихтилатар тавуна, гьуьрметлубур, гьада гьар са ихьтин моментда чна фикир гайи чӀал, илим къачуз жезва, амма фикир гайи, фикир тагайди, гьуьрметлубур, са хейлин а инсан жезвач. Чаз акуна, имамди гьамиша вичин аялар таравигьраз гъизва, пара чӀавуз, гьуьрметлубур, ада аялар гъизва, экуьнин кпӀараз гъизва. Аялар ахвар хъфизватӀани, аялар машинда ахвар хъфизва, вичи тарс эцигзава, ну, ада лугьузва, са зуракь хъиткьензава хьи, тӀвар кьуна тӀварар за кьазвач, чан ман лугьузва, ваз аялрин язух къвезва лугьузва, суал гузва, ну, инсандик ва бес тӀа гъизвач, тӀа вердишарзавач лугьузва. Амма, гьуьрметлубур, чаз акуна, гьама шагьид гьакӀ хьайитӀани, вичин аялдихъ галаз мискӀиндиз тизвай гъил кьуна, динзин душманри, Аллагьдин душманри са кӀусни язух татани я вичин, я аялдин, а гьа кӀвалах акуна. Аквазва, гьуьрметлубур, эгер инсанди гьама рикӀе хьайизватӀа, и чавни гъиз жезва хьи, гьуьрметлубур, чавни аялдиз тарс гуз жезва хьи, и чна фикириз кӀанда, алигда яшар хьанвач, са кӀус яш хьурай, са кӀус ам хьурай, ахпа ийиз, амма, гьуьрметлубур, гьар са яхъ, гьар са яхъ, гьар са яхъ вири кьулухъ къвезвайди. Пайгъамбарза, صلى الله عليه وسلم, чизан, Пайгъамбарзан гьадисра килигиз лугьузва хьи, مروا الصبي بالصلاة إذا بلغ سبع سنين. Чуьне лугьузва аялриз капӀ из амир цаз чуьне аялриз, гьакӀ аялар уже, уже аялар уже эрицваз, гьуьрметлубур, ГьакӀ гьакӀуна кӀанзаваз. Уже рубрицаваз, вацваз, чавабуруз чир жезва, эрицваз уже абур гьакӀна гьакӀуна кӀанзаваз я, абур хтакьатав сивни хвена кӀанзаваз, гьуьрметлубур, абур дуьздаказ чеб къецихъизни фена кӀанзаваз я, абур ацӀакьна михьивилер тӀваляз чпи гьакӀуна кӀанзаваз я, абур къецин уже акурна чӀехибуруз салам гана кӀанзаваз я, чӀехибур алай чкадал лишний абур акъвена кӀанзаватӀаш, лишний рахана кӀанзаватӀаш, тфуяр ягъана кӀанзаватӀаш, има, гьуьрметлубур, эгер дидеяр пара аз дидеяр чир тавуртӀа, ахпа дидеяр чир тавуртӀа, абур фин агъатизва, абурун илим цава къачузва, чуьне фикир ганатӀа, вичӀи чӀавуз цанватӀа, адаз регьят я, амма дуьздаказ, амма из чӀехи, дуьздаказ бегьер ийизва, дуьздаказ экъечӀиз. ТӀа талгьа, гьуьрметлубур, хъуьтуьл я, са дуьздаказ чкадал кутӀунна, дуьздаказ шиир гана, ам прямой экъечӀзава, ижазва адар, гьуьрметлубур, ая сифин адар обрезки гьа уртӀана, гьа адар тар аярни жез, гьа адар тарци хъсан майван гъиз. Эгер инсанза рикӀелай хлудна тар хцана, тар экъечӀна, и гьакӀ казватӀа, адак са ихьтин са шей жезва. Я адахъ бегьерни жезвач, я адахъди хийирни жезвач, я, гьуьрметлубур, гьа гьакӀ адни аярди. Бубайрихъ мисал авазва, аялар лугьузва, ибур лугьузва кьепӀе намаз, дана лугьузва эпӀе намаз, амма жибаран гьакӀ цава лагьанва эхтилатар туш. ГьакӀни, гьуьрметлубур, алай девир на самом деле четин я. Ну, гьуьрметлубур, кьве адар четин ана, Аллагьди чун гьи девирза халкьнава, Аллагьди заз вичиз хъсан чизва, чаз вуч хъсан, чаз вуч пис я. Амма чун фикирда лугьуз аквазва, сдаваться хьана кӀанзаватӀа. Умар бин Абдул-Азиз, рахматуллагьи алейгьи, амма адаз макьам ганвайди, тӀвар ганвайди, вад лагьай дуьз халиф. Чизва хьи, кьуд халиф хьана Пайгъамбардик: Абу Бакр, Умар, Усман, Али радияллагьу анхум, вад лагьай халифдин дережа ганвайди имам Умар бин Абдул-Азизаз. Адаз кхьенва хьи вичин хци муаллимза, ви аял лугьузва къе тарсуниз геж хьана, талгьай лугьузва, ада вичин лугьузва чӀарар кьечӀемар акъудиз лугьузва, гьадал машгъул хьана, ви аял тарсуниз геж хьана. Умар Абдул-Азиз лугьузва хьи, вуна лугьузва, амма тарсуни тумир лугьузва, ада кьил какацӀар тавунваз. Килиг, гьуьрметлубур, садахъ аял тарсуниз геж хьана, илим узун, Умар бин Абдул-Азиз муаллимзаз чар кхьизва, вуна лагь лугьузва адаз, кьил полностью какацӀара, гьам тавунваз тарсуни тумир. Аквазва, гьуьрметлубур, фин жуьре абуру тербия мишзаватӀа. Умар бин Абдул-Азиз, Аллагь рази хьуй, амма чӀехи хизандихъди, яни мал-девлет ава, адахъ уже халиф хьана, адахъ чӀехиз хьана, ада гьам вичин мал-девлет Мисрдал расходна. Амма рагьмет физвай чӀавуз адахъ лугьузва, даже лугьузва, гьатта дегишарзавай патарал аламишиз, эксерчила барди. Гьадал чизва за бес ви аялриз лугьузва са шейни тазвачни лугьузва, абур яшамишин диде. Умар бин Абдул-Азиз лугьузва хьи, за лугьузва абуруз Аллагьдин дин таз лугьузва. Амма абурухъ хьайитӀа лугьузва, абурухъ вири авай лугьузва, Аллагьди заз разирай, ам абурухъ тахьайтӀа за абуруз лугьузва миллионар, жи гафараз, миллиардар туртӀани абуруз лугьузва адакай са шейни жезватӀа. ГьакӀни, гьуьрметлубур, Пайгъамбар саллаллагьу алейгьи ва саллам гьадис лугьузва, диде-бубадиз лугьузва чпин аялриз виридалай гуж жезвай хъсан шей има тербия я лугьузва. ГьакӀни, гьуьрметлубур, чна тербия гайитӀа жи аялриз, чна Аллагьдин гьакъ нигагь гузва. Ахпа Умар бин Абдул-Азиз лугьузва хьи, эгер лугьузва гьабур лугьузва тербия хьайитӀа лугьузва, гьабурухъ вири жез лугьузва, гьабур заз мал-девлет хьана, абур Аллагьдин рекьикай аси хьайитӀа, яни абур чпи чӀуру тухуз хьайитӀа лугьузва, заз кӀанзавач лугьузва, за гьабурухъ галаз санал Аллагьдин вилик жаваб гана. Яни чун вичи тунвай мал-девлет чӀуру рекьиз ишлемишна, и гьабурухъ галаз шерик хьун заз гьамни кӀан ийизвач. ГьакӀни, гьуьрметлубур, гьада вилик са агъзурдахъ галаз ихтилатар хьана, мискӀиндизни куьмек ганвайди хъсан фикир гуз чизанра абур хьана, аялрин ихтилатар фена, адар динзавай инсан туш, ада вичин аялриз Чи вичин аялар, балаяр кӀватӀнавайди я, чуьз захъ авай мал-девлетдал чуьн надеяться авун, умуд кутумир лугьузва. Эгер чуьне лугьузва, зи кьил лугьузва, куьн лугьузва, жемятдин къене, заз лугьузва, чизва лугьузва, гьи алад кесибрин, инвалидрин, абурун номерар, карточкаяр, за са гуьниз лугьузва, захъ авай лугьузва мал-девлет лугьузва, вири лугьузва, агьабуруз перевод хъийиз лугьузва. Вичинни садав ихтилат, вичи гьама гьа ин хъийиз лугьузва, эгер вичин аялри, Аллагьдиз рази хьурай, вич гьа жуьре биябур ред. Гьадин, гьуьрметлубур, чаз садаз аялриз, чпин диде-бубайриз къимет гун кӀанзавайди я, ва кьведазни, гьуьрметлубур, наоборот, садаз диде-бубайриз чпин аялриз тербия гун кӀанзавайди я, кьведазни, гьуьрметлубур, аялрани чпин диде-бубайриз тербия ийиз, гьуьрметни гьабур, фикӀа гьабур пашманарни кӀанзавайди туш, агьа жуьре гьабур кӀанзавайди туш, гьабурун кьил кваз жуьре. Ва Къуръанда, гьуьрметлубур, чаз Аллагьди эмир ганва: بسم الله الرحمن الرحيم. قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شديد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Чуьне лугьузва вичин эгьлияр, чуьн вичин эгьлияр лугьузва, хуьх лугьузва жегьеннемдин цӀувай, ана лугьузва, топливо, ана кваз шейэр я лугьузва, къванерни лугьузва, инсанарни лугьузва. Агьанал лугьузва малаикар лугьузва къуватлу, абур лугьузва Аллагьдиз аси къвезвай туш лугьузва, ва абур лугьузва Аллагьди вуч лагьайтӀа гьам кьилиз акъудзавайди я лугьузва. Гьадин, гьуьрметлубур, има Аллагьдин аятлай чаз маса вуч эмир герек я? Гьадин чаз Аллагьдин азабдикай, Аллагьдин, гьуьрметлубур, гафарикай, каламдикай, Къуръандин аятрикай чаз кичӀезвай са кӀус хьайитӀани. Амма чи нефсериз гьа тербиядиз пара фикир гуз кӀанзавачтӀани, гьуьрметлубур, чна чун гьа аятриз акьулдиз къуллугъна, гьанаг вердишарна кӀанзавази, гьанаг кутуна кӀанзавази. Адан Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Гьар са чкадал лугьузва чубан я, гьар чубанди вичин лугьузва амрай жаваб гузвайди я, вичин суьруьрай жаваб гузвайди я. Гьуьрметлубур, дадаш вичин кӀвале хизандин чубан я. Ада вичин хизандиз жаваб гузвайди я. Вичин папарихъ, вичин аялрихъ, гьуьрметлубур, дишегьлидин этем авачир чӀавуз, этемдин хизандиз, яни этемдин аялриз, килигин этемдин мал-девлетдиз хкун хьи, гьадан хиве ава. Гьадин, гьуьрметлубур, чаз гьадисар, аятар хьизва, гьадисрин, аятрин менфят хьун патал чна гьакъикъатдиз фикирна кӀанзава, гьакъикъатдиз чаз кичӀе хьана кӀанзава, и садан, гьуьрметлубур, вичин аялрал чна фикӀ авун, пара девлетни кӀанзава. Тем более, гьуьрметлубур, гьи алад, алай девирда пара чӀуру шейэр акъатнаватӀани, пара регьятвилерни акъатнава. ФикӀ авун, инсанрал вине, хирин къене я, гьафтеда са жуьмядин выходной, пуд къене дишегьлийриз тарсар ава, пуд къене гадайриз тарсар ава. А пуд вацран каникулриз, гьуьрметлубур, чаз не мешатзава, чаз не следитзава, чаз нема акъудзава медресадиз? Или, гьуьрметлубур, чахъ алай важный кӀвалах ава, гьар вичи-вичи суал эцигун кӀанзава. Иман, гьуьрметлубур, пулсуз ийизвайди я. А динди вуч лугьузва? Динди лугьузва хьи, диде-бубадин хиве ава лугьузва чпин аялриз тербия гун, илим гун, даже лугьузва гьабурун рекье харжна. Инал, гьуьрметлубур, мумкин гьамаз гьазурбуруз гьавай шейэр мумкин ужуз хьана, михьакди фикирар жезвайди я. Гьадин, гьуьрметлубур, ахкам кӀанзавач, эгер хирева, амма бегенмиш туштӀа, Аллагьдиз рази хьурай, медреса или патахъ галатӀа, чаз аквазва Хасавюртда, Махачкъалада, Кизилюртда, пуд вацран каникулриз, абур гьа ийизва, пуд этап гьа ийизва, 20-21 йикъ, абур кьабулзава, определённый пулни къачузва, и пуд гьафтедин къене исламский лагерь гьа ийизва, гьана гьи алад, светский тарсарни къвезва, шариатдин тарсарни къвезва, и пуд гьафтедин къене диде-бубадиз гьам гана, определённый сумма гана, вичин аял гьам тежезва. Чун патал, гьуьрметлубур, лагьайтӀа чеб агакьзавачтӀа, чпив жезвачтӀа, гьахьтин Аллагьза няматар чаз гана. Гьадан, гьуьрметлубур, фикӀа лугьун, кьуд шей лугьузва, инсанзан бахтлувиликай лугьузва. Сад лугьузва, итимзан паб лугьузва, салигьатан, акьуллу, салигь, камаллу дишегьли, ягь-намус авай дишегьли аватӀа, гьам итимзан бахт лугьузва. Кьвед лугьузва, акьуллу авлад, гьуьрметлубур. Пуд лугьузва, хъсан инсанзахъ вичин ацукьзавай круг лугьузвачни чна, хъсан дустар, им бахт лугьузва, ва кьуд лугьузва, гьуьрметлубур, инсанзан къазанмишзавай ризкь вичин авай хире аватӀа, шегьерза аватӀа, гьам бахт лугьузва. На самом деле, гьуьрметлубур, фикир це кьуд шейиз: хъсан паб, хъсан аялар, хъсан дустар, и кьуд лугьузва, гьуьрметлубур, ризкь къазанмишзавай рехъ Аллагьза къисметнава, и авай хире, авай шегьерза. Гафуна Хасавюрт, Махачкъала, яни чаз аквазва гьи алад, стхаяр, фин кьадар четин жезватӀа, Москвадиз къвезва рекьел кӀвалахиз, малар абур хъжезва, незвай шей дуьз ихьтин михьиз четин жезва, дуьмуьраз къвезва стхаяр, садазни сир туш, гьинал вацран жезва кьадар, чпи чпиз якӀар абур сиз жуьре туькӀуьриз, гьинал тухузва, лагьайтӀани кӀвалахар гьа и кьилиз акъудиз четин я. Амма чаз, гьуьрметлубур, инал ризкьи алатӀа, даже са кӀус зарплата тӀимил хьайи, ну, гьуьрметлубур, чав мискӀиндиз тежезва, чаз вязаяр кхьизва, чаз аялар аквазва, чаз юлдашар аквазва. На самом деле, бахт я хьи, гьа дуьнья агенса, хире акъат, 25 агъзур акъатзаватӀа, Москвадиз фена хцин цада акъатзаватӀа, аниз узармир, гьуьрметлубур. Амма бахтлувилин кӀвалах туш, амма наоборот, пис амай. Ахпа рекье абур, батӀубур, гьатӀебур инсанзан нервар хкудин, инсанзан виридалай багьа за уьмуьр, всё равно садазни кӀанзавач эхир, хизан атанамаз. ГьакӀни, иншаллагь, лучше дуьа ая, гьа 25 агъзурни къене баракат хьун патал, гьам акъатун патал, жезватӀа, маса ихьтин четин абур аватӀа, фена кӀанзава, амма я буржар акун кӀанзавай кӀвалахар ава, са ихтилатни авач. Ну, гьакӀ а кин кузин умтун амайвал. Гьуьрметлубур, эхирдай гьадис лугьузва, إذا مات العبد انقطع عمله إلا من ثلاثة. Инсан лугьузва, Аллагьзан абур, лукӀ лугьузва, рагьметдиз фена, вири кӀвалахар куьтягь жезва тек са пуд шейинал. إما صدقة جارية, инсанза гузва гьамишалугъ амукьзавай садакьа, гьадак менфят къачурзавай хийир ава, إما علم, инсанза тунвай илим, гьадак хийир аватӀа, علم, шариатдин хьи, мад хьи, светский хьи, гьадакай инсан рагьметдиз фена, саваб шад чкадиз къвезва, وولد صالح يدعو له بخير, мадни, гьуьрметлубур, акьуллу авлад вичин диде-бубадиз дуьа ийизва. Гьадин, гьуьрметлубур, акьуллу авлад, акьуллу авлад Аллагьза рагъазра чӀуру убежденияр хьайитӀа, диде-бубадиз кьил-кьулухъ са шейни хквезватӀа туш, хийир аватӀа туш, дуьа авур, абур ихьтин-ихьтинбур хьайитӀа, вай эхир, диде-бубадиз вичелай авлад тунва, а диде-бубадин рагьметдиз хъфена, Пайгъамбарди гьадис лугьузва хьи, ولد صالح يدعو له, акьуллу авлад вичин диде-бубадиз дуьа ийизва. Жаназа хквезвач, адаз дуьаяр хквезвач, адан ктабар хтанвач, ихьтин тир, гьуьрметлубур, Аллагьза рагъазра, бес адан уьмуьр фикӀад акъудна, адан уьмуьр небдал акъудна, суалар эцигна гьар вичиз. Яке ахьтин тар нек мадал гура, ну, гьуьрметлубур, гьадисар, аятар, ана хтана са кӀус моментриз фикир гана чна, фикир ятӀа чун вири полностью фикирзавай инсан гъавурда акъвазда. Гьадин, гьуьрметлубур, чун пашман тахьун патал, дуьньядиз хвена ва гьи дуьньядиз чун габур тахьун патал чна къимет гузвай шейэрни чир хьана кӀанзава, кӀватӀиз эцигзавай шейэр, яни хкизавай шейэрни чи чир хьана кӀанзава. Ибур, гьуьрметлубур, чи этизвай гележег я. Къуй Аллагьза чи балаяр, чи авладар, чи хер, чи Дагъустан, мусурман гьукуматар, мусурман миллетар хьун аватӀани, къенин урал къуй Аллагьза чаз чи гунагьар багъишрай, къуй Аллагьза чаз гьахъ гьахъ къалурна, гьакӀ жугъун къуй, истикъамат тавфикъ гуй, батӀул батӀул къалурна чавай, чи хизандивай, вири мусурманривай, я Аллагьза. Вассаламу алейкум ва рахматуллагьи ва баракатугьу. Жаназа капӀзава.